Aqine María Fernanda, te 14 ab'q'iqine, ex atzu najlaqine toj tnam Carchá, Alta Verapaz. Jun tnam jatumil nim pintze ex nim muj nch'iy toj nim a' Cahabón. Kyxol junjun il ma chi wile kyi'j q'apoj, nchi ok ch'onwi' mo tz'ok tz'aq kyal ku'xin qex. Aqe junjun moyb'il tu'n tlaj mixti' nxi' b'i'n qyol ex aju mujeb'il kyxol k'wal. Ma ok okixe, tu'n chi ka'yina. Ikju. Ikju, qu'n in ojkeni, tu'n tok ka'yina, tu'n q'ana. Ja'la, aju q'anb'il tuk'il onil at ti'j kyxjel teya. Aqe at kyxilen tuk'il q'anb'il t-xmilala. Aju lu, tza'nqe junjun yab'il oje chi tzaj ti'ja, mo aqe yab'il oje chi q'anit ti'ja. Tzaq'wentza ikju mo mya te junjun xjelb'il. Alkye t-xilen tchk'ela? Chik' tuk'il t-xilen O positivo. Ma kub' b'inchet jun tumil lu', tu'n tlaj il ntzaj aj kypon kanin junjun txin toj tq'ab' tja q'anb'il. Ex mixti' nchi ex ka'yin toj kyyol. Tu'n tlaj lu' at maj mixti' nchi ex laq'e txin toj tja q'anb'il. Tu'n tmoyit junjun il ti'j k'amob'il xjal ex tu'n mixti'tl tch'onwib'il kyi'jxix txin. Qu'ntzun ma kub' qb'incha'na jun tumil lu' tuk'il txu' ja q'anb'il twitz tnam ex tuk'il K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Tu'n t-xi jayet jun tumil toj ttxolil qanq'ib'il, il ti'j tu'n tb'ant k'amob'il kye txin toj kyyol ok kyxi' toj tja q'anb'il. Aju tumil lu' tb'anilxix toj nwitze, qu'n ok onil kyi ku'xin ex kyi q'apoj tu'n tkub' naj il tu'n tlaj kyyol. Ex tu'n kypon kanin toj junjun tq'ob' ja q'anb'il ex tu'n tten jun tb'anil kychwinqlal. Naqawt ma pon kanin tumil lu' toj junjun qtanam twitz Paxil.